Kâo tui kơkuh bơni kơ abih bang amĭ ama dŏng wa ƀing ta. Lĕ anŭn hrơi anai kâo hmâo gai tuh pơ sang anŏ Tang. Lĕ anŭn hmâo bưp, lĕ anŭn hmâo pô ama ñu, lĕ anŭn ai ñu, lĕ anŭn amai ñu. Lĕ anŭn mơi gai tuh pơ sang anai, lĕ anŭn hmâo tơlơi tơnap tap, yua kơ apui ƀơ̆ng sang ñu, lĕ anŭn ƀơ̆ng sang amai ñu hơbôh, lĕ anŭn ƀơ̆ng sang Tang pô hơbôh. Lĕ anŭn bơni lu, lĕ anŭn Yŏng Hon, lĕ anŭn ñu dŏ pơ čar Mi tih, lĕ anŭn ñu hmâo djru len, lĕ anŭn 100 đôla, lĕ anŭn anai anŭn kâo ba tuh gai pơ ƀôn ñu, pơ sang wa, lĕ anŭn hmâo tơlơi kơnap anai, lĕ anŭn kâo kiăng kơkuh bơni kơ ayŏng adơi dơ̆ng, tơdah lĕ ta hmâo pran jua, lĕ anŭn ta hăn djru ñu, lĕ anŭn ƀing ta tui djru mơ̆n, lĕ anŭn kâo plĕ anŏ QR code anŏ Tang, lĕ anŭn tơdah lĕ ƀing ta kiăng djru, lĕ anŭn tui pran jua ta hmâo, lĕ anŭn ta kiăng djru mơ̆ng sang anŏ ñu hmâo tơlơi tơnap tap. Anŭn yơh kâo bơni lu ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Mi ƀuh jel mơta ta pô, kơnơ̆ng lĕ ta lĕ hiư̆m pă hiư̆m pă anai ta ƀuh yơh, lĕ anŭn ƀơ̆ng abih yơh. Lĕ anŭn pĕn ao, sôm ao, lĕ anŭn kơ gŏ, kơ ñan, kơ anŏ tơlơi ñu yua, pơkŏn, pơkŏn, klĕk klŏk anŭn abih, abih blah yơh. Hmâo dŏ hiăt tah. Anŭn tơlơi apui ƀơ̆ng hiăt anŭn abih blah, hmâo dŏ hiăt tah ih. Apui ƀơ̆ng abih blah hĕ, ƀĕ hlai ñu dŏ ƀă kơ ñan, dŏ gŏp hĕ ña gă hĕ. Anŭn ƀĕ mơ̆ khĭn dơ̆ng nao mă kơ̆ng ƀĕ. Kâo anŭn hơi kâo hăng yeo treng. Ƀĕ anai kâo anai, pơ gŏ hmâo lĕ. Blah hĕ ƀĕ, ƀĕ pô dŏ pơ hmua ƀĕ anai čao kâo mơñe dơ̆ng. Anŭn nuih lôp anai, anŭn nuih ngă hĕ ñu. Kơ dai kơ hiăt ih čoh tăm sang soh lĕ anŭn ñu abih abih soh. Dai. Hmâo anŭn dai dŏ klôč anŭn. Abih abih ƀơ̆ng anŭn ƀĕ. Mă yơh. Dai pô dai čel dai plơi hĕ. Dai pô ñu tơ̆ng čoh phŏk. Ñu plơi dai yang, yang plah thŭn anŭn. Yang plah thŭn. Anŭn abih blah ƀĕ. Abih blah hĕ ƀĕ. Plơi hĕ čuê. Plơi, plơi. Plơi čuê đê. Gah ao khăt. Gŏ. Plơi čuê, čuê hmua. Lĕ anŭn khŏm dŏ kơ plơi ƀăk, plơi. Ih ngă, ih ngă sang đih. Lŏm kơkuh bơni kơ abih bang sang Ơi Adai ta dŏ pơ čar Mi lĕ anŭn ta ƀuh video anai lĕ anŭn ƀing ih hmâo hmư̆ yơh tơlơi ñu hiam, hlăk wa ñu lăk khô ao ñu abih blah, lĕ anŭn pĕn ao ñu abih blah, lĕ anŭn abih apui ƀơ̆ng soh ƀlah, lĕ anŭn hmâo ayŏng adơi ta djru đôč ngăn ñu hmâo anai, hơblah dua blah, lĕ anŭn ñu hmâo pơhưp pô ñu, lĕ anŭn yơh tơdah lĕ ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Mi, dŏ pơ kŏn kŏn, dŏ pơ Campuchia anai mơ̆n, lĕ anŭn ta ƀuh video anai, apui ta djru ñu tui pran jua ƀing ta hmâo. Len Yŏng Hon ñu hmâo djru. Mă anai 20 mưn. Anŭn len ñu brơi pă sen, ñu brơi pă sen. Anŭn kơmơi len, 100 đôla. Anŭn khŏm pơplih. Čuê čơčel mơ̆n khĕt, čuê mơ̆n ka čuê đê. Google čuê đê. Bơni lu. ហ្នឹងហើយ ហ្នឹងហើយ ជាចុងក្រោយសូមអរគុណដល់ថ្នាក់ដឹកនាំគ្រប់មូលដ្ឋាន ដូចជាខាងឃុំ និងអង្គការស៊ីវិលផ្សេងៗ ហើយនិងថ្នាក់ដឹកនាំដូចជាកាកបាទក្រហម ហើយនិងជាពិសេសគឺលោកអភិបាលខេត្ត នៃខេត្តរតនគិរី គឺខ្ញុំបានឃើញគាត់បានមកចុះដល់ទីតាំងកើតហេតុ ជួយបានខ្នះខ្នែង បាទ ហើយគ្រប់ជាន់ថ្នាក់ ដូចជាតាំងពីថ្នាក់មូលដ្ឋានរហូតដល់ថ្នាក់ខេត្ត ដែលគាត់បានចុះមកផ្ទាល់ ដែលខ្ញុំបានឃើញតាមរយៈរូបភាពផ្សេងៗ បាទ។ ហ្នឹងហើយ ជាចុងក្រោយខ្ញុំបាទសូមអរគុណ ហើយសូមឲ្យបងប្អូនសប្បុរសជនដទៃៗទៀត ដែលមានចិត្តសប្បុរស ដែលចង់ជួយទៅតាមសទ្ធា។ ហ្នឹងហើយ សូមបងប្អូនអាចចូលរួមបាន ហើយខ្ញុំនឹងទម្លាក់លេខកុងកូនគាត់ ហើយនិងប្អូនប្រុសគាត់ ហើយត្រូវជាក្មួយ ត្រូវជាប្អូន ត្រូវជាកូនអ៊ំនេះផ្ទាល់ ហើយខ្ញុំនឹងទម្លាក់ QR code គាត់តាម comment។ ហ្នឹងហើយ ហ្នឹងហើយ អរគុណច្រើន វីដេអូនេះគឺអស់ប៉ុណ្ណឹង បងប្អូន បាទ អរគុណ បាទ។